Volez que d'vous racontisse l'histoire des twas leus warous ? Wétiez d'in d'morer tranquilles, hein. Sinon, t't-à l'heure par nuit, eune des leus warous pourrot bié v'ni agner dins vos artoiles. Bon, i n'a nié moyen d'parler des leus warous sans dire d'vant qu'est-ce que c'est l'Losse Roux. Vous n'comperdrez nié, et mi d'in sarogne pas ayu couminchi. Quand d'estos djonne, el Losse Roux in d'morot nié lon, à eune d'nos maisons, à l'Courtanette. Il estot d'jà bié viel à ç'momint-là. On continuot à l'loumer l'Losse Roux. Mais il a lonmint qu'il est tout blanc. Seul'mint, pou yète losse, ça, on pout dire qu'il est d'moré losse. Si d'vous d'mandos ce que c'est, losse, d'sus toudis bié sûr que vous m'respondrez : c'est ein minteux, ein voleux, ein vaurié. Ouais, mais n'dalons nié trop rade. Quand ein p'tit infant vous fait eune guignette à rien, et que vous li dites que c'est ein p'tit losse, ça veut dire qu'il est malin, avec ses goûts d'rire. Pou arvenir au Losse Roux, ç'a toudis sté ses goûts d'rire, et à jwer des farces. Et même estant viel, i riot co voltiers. C'est pou ça qu'on l'a loumé Losse. C'est l'dernier de 7 infants. Ses frères et ses sœurs, mariés, ont spité tous les costés. Li, il est d'moré avé s'man. Avé s'visage de roux, plein d'brins d'Judas, avé ses ch'feux qui striquiotent su s'tiête comme les piquiots d'un urchon, on n'pout nié dire qu'il est biau. Mais il est fort comme ein quêne. Et si on avot danger d'li pou bailler cou d'main, i n'disot jamais non. Vous voyez bié que c'est nié ein mauvais losse. Es vrai nom, c'est Désiré. Au fond de l'Courtanette, il a eune p'tite maison sans gardin. In passant par l'fernière de l'padier, on pouvot sauter dins l'pâture et de d'là monter su l'terri de l'Boule. C'est doulà que Berdou Marlot in d'morot, avé s'femme Zélie, et eune boutrie d'infants. Des infants toudis à mau fait, hein. Les twas pus viels surtout, qu'ont à pau près l'âge du Losse Roux, et qui n'pouvot nié l'sinti. I li cachot toudis misère. Tévozé, c'est eune qui li zot ein gabion. Tévozé, c'est eune aute qui li ruot des caillots. Et tévozé, i s'mettot à twas pou l'lauder. Mais c'est peine pierdue, hein. L'Losse Roux est pus fort que yeusses. Et c'est li qui yeux fout eune douille. À 12 ans, il ont sté à fosse tertous, et il ont yeu aute chose à faire que de s'batte. Et d'ailleurs, quand i r'venot d'fosse, il étot trop scrand. Et ainsi les années ont passé. Les Marlot, aussi bié que l'Losse Roux, ont eu 23, 24, 25 ans. El Marlot et es triclée d'djonnes, el Roux et es man n'étot nié les seuls à d'morer à l'Courtanette. Angèle étout d'morot là. À s'maison, comme à les autes, il avot chonq, six infants. C'est li l'pus vielle. Elle a 18 ans. Elle est rousse, li étout, mais li, elle est belle. Elle a ein biau visage de rousse, et des zis vert clair comme vous n'avez jamais vu. Aussi bié l'Roux que le John Marlot arot bié volu fréquenter avec li. Mais l'premier n'arot jamais osu parler à eune fille su l'quemin. Et les autes, c'est des baudets, i n'arot foc su dire des biestries. Quand l'pa Angèle a sté coaché à fosse, es femme a sté ouvrer au lavoir, mais c'n'étot nié assez pou nourrir tout l'monde. Et Angèle d'aller in service à Bruxelles pour faire fort innochint. Eune dizaine de mos après, elle est r'venue pa l'train de nuit. I n'a nului qui l'a soyu pindant huit jours, mais elle devot ête ronde comme el courtanette. Tout finit pa s'savoir, et el calaudage a commincé. El vérité là, c'est qu'Angèle s'a bel et bien léyé indourdeler pa in jonne monseu, et que c'ti-ci, quand il a vu commint est-ce que ça tournot, i l'a léyé au cou. I n'li d'morot pus foc qu'à aller braire à s'maison. Et c'est ce qu'elle a fait. Les twas Marlot, les fats vauriens, i riotent plein leu panche in s'foutant d'Angèle. Mais l'Roux, li, il est vraimint débauché. I s'demandot ce qu'i pourrot bien faire pour Angèle, pour qu'elle ne braiche pus. Au bout d'twas jous, il a dit à li-même : « Demain, on da aller l'vie. El pis qui pouvisse m'arriver, c'est qu'elle me mette à l'huche. Bah, on verra bien. Risque à risque, tout pour tout. » Quand il a eu sté d'vant li, i li a dit : « Ascoute, Angèle, dj'vous demande foc de responde oui ou ben non. Si vous voulez vous marier avec mi, hein, dj'vous vierai voltiers comme dje l'ai toudis fait. Vous n'arez jamais faim, et vo n'éfant non pus. Dje l'élèv'rai comme si c'étot l'mien, et i portera m'nom. » Angèle l'a ravisé un momint. À la fin, elle a dit : « Oui, d'irai. » Et naturellemint, elle a r'comminché à braire. Co pus fort que d'vant. Après cha, tout a sté rade, hein. 6 semaines après, il est marié. Co 15 jous, et l'éfant a venu au monde. C'est eune belle petite jabote. On l'a baptisée à l'Erec. El parrain a rué des pougnies de mastoques au pispagne. Ça, c'étot un biau baptême. Comme vous voulez. El Roux gagnot bien s'vie. Mais i trouvot que pour Angèle èt l'jabote, c'n'est nié assez. Et in jou, es frère Joseph, qui d'morot nié long arrière du Bolvec, li a dit : « Pourquo est-ce que tu n'viens nié à l'cache avec mi ? On met des collets, et quand c'est l'momint des lapins, c'est bien l'diabe si on n'd'attrape nié chacun deux ou bé twas. T'in minges un, et tu vinds les autes. » « Intindu », qu'il a dit l'Roux. Et comme il est inguigneux, ça n'a nié traîné qu'i d'attrapisse saquants. Ça fait qu'il a eune odeur de lapin à prones qui s'raspandot su l'courtanette, pus souvint que l'diminche. Angèle, ça n'li plaisot foc à mitan d'vie Désiré d'aller à l'cache par nuit. Pour li faire plaisi, il a sté coper eune grosse branque, i l'a scrépée avec eune serpette, l'a laissée séquir pindant 4 jous, et il a dit à Angèle : « Avec çoci, hein, dje n'ai nié peu de nului, nié même des leus warous. » I n'a nié fallu longmint à les twas garçons du Marlot pour savoir ce qui s'passot.